Be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente magafana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Makwaya. Vyokele. Ndimba de gatome nente la fana na yenia. Yenia. Dila ndimba de gatome nente la fana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente magafana na yenianga. Be, be, betila. Be. Kiambote, kiambote, kiambote kieno, nkangu awonsono wa Kongo dia Ntotela. Mono wa mwaneno, mono wa nlekeno, mono wa nkundeno, Madia Masamba, ngizidi diaka mu lumbu kia unu, lumbu twatoma vavula, tukwiza mokenenanga mu ndinga eto ya Kikongo. Ingeta, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani, kingana kiata bambuta, i wau una kikilu mono toma zolelanga o vova, kadi kiaku, kiaku, kiaku mbuta, i wowo kikilu. E Kikongo ndinga eto, e Kikongo i kieto, i dina vo, lumbu kia unu, twatoma vavula kikilu, wola imosi, twiza mokenenanga mu ndinga eto ya Kikongo. Mu ndinga Kikongo, tuvwandilanga vana fulu kieto, tumokenenanga, tubokelelanga kio vana nsanda. Kansi, o nsinga eto, tumokenenanga, una muna nkumbu ya Kikongo Talk Show, muna YouTube, mu Facebook mpe Kikongo Talk Show, tuna mwamuna, tuta lutila wau. Vo utulende mu Facebook, tuna mwamuna Malongi ma Kikongo, muna YouTube, tuna mwamuna Kikongo Talk Show. I dina vo, twayiza kudisunzula mu ndinga ya Kikongo, ingeta, mu ndinga Kikongo kikilu, mono Madia, yatoma kwiza kudisunzulwila, mpasi vo muna vwatumuna kaka e ndinga eto ya Kikongo. Ndinga eto ya Kikongo. Kani tuvova kweto Kimputulukezo, tuvova e Kingelezo, tuvova e Kifalansa, e ndinga zankaka za mindele. Kansi tufwete tulanga ntete e ndinga eto ya Kikongo vana fulu kia ntete. I dina vo, ngeye mwana ndumba uta kutulanda, ovo osinga kutulanda, mwana toko, tata, mama, yeno awonsono lusinga kundanda, beno lubokelelo ovo Esi Kongo, ke lumoningi nsoni ko, vwatumunanga e ndinga eto ya Kikongo, kadi, vo yeto ke tuvovele yo ko, e ndinga eto fwa ifwa. Vo yeto ke tusunzwidi e kinkulu kieto ko, e nsinsi eto ko, mambu meto mawonsono, fwa mefwa. I dina vo, kwa mpangi zame, kwa ngudi zame, kwa baleke, kwa wana ame, yeno awonsono luna muna mavata mivovokanga e ndinga Kikongo, kuna Angola, kuna Congo RDC, kuna Kongo dia Fwa, dibokelelwanga vo Congo Brazzaville, kuna Gabon, ye konso kwa fulu kaka tubakamene, yeto Akongo, tuvovanga e ndinga eto ya Kikongo mpasi vo twavwatumuna e ndinga eto yenda kuntwala, mpasi vo twasongesa mpe kwa makanda mankaka vo e Kikongo ndinga mpe ivovokanga vava nsi a ntangwa. I dina vo unu kia lumingu, lumingu lwambote kwa yeno awonsono, lumbu kiambote, kwa bankaka vo nkokela yambote, kwa bankaka fuku wambote kala, kwa yeto kwaku nkokela mbote. I dina vo, konso vana ubakamene, iluvene kikilu kiambote kieno, kiambote kieno, kiambote kieno, konso vana luina, e ngemba Mfumu Nzambi yakala yo yeno. I dina vo, o unu, kia lumingu, kikalanga mono mosi ko vava nsi a nsanda, muntu kaka tukalanga yani tumokenanga, tusobananga e ngindu, tumokenanga muna ndinga eto ya Kikongo. I dina vo unu, ngina mpe yo papa tumokena yani, kansi o mono kilendi kunsunzula ko, yani mosi kafwete kudisunzula kwani mpasi vo o yeno luta kutulanda, lwawa nani kena, nani zina diani, kwe kikalanga, mpasi vo lwatoma bakisa e moko kieto. Kiambote kiaku papa. Kiambote kiaku e mama Masamba. Ingeta, udisunzula kwa nkangu awonsono, mpasi vo twayantika e moko kitunete ovava nsi a nsanda. Udisunzula kwaku, mvovo kwa nge wina. Ingeta, ntondele, ntondele muna kumvana o mvovo. E nkumbu ami o mono, Nti mu Nsende, Ne Nkuti. E Nti mu Nsende divovele: Avo kukunzaila muna vonga kwame ko, o muna nsende zame mpe, luzitu kakukumvana. E Ne Nkuti divovele, Ne Nkuti wakutika e ndumba yo matoko. Sia vo o muna yantika i nsasa nkumbu za. Ngina mpe kwame nkumbu a Lukezo, kansi o unu ke tuvovela yo ko. Avo tumene kweto e mvovo mieto, e moko kieto, bosi si twamokena kweto kuna kinsweki. O mono, i mwana a mama Lizo Malonga, kuna Kaluka, kuna Mbanza Kongo. O same ku Lukunga katuka, kansi bayiza vwanda muna kileke kiau, bayiza o ku simu dia Mbanza Kongo. Eduardo Ndudu. E kanda diame Mfula Mampanzu. Siavo e zumbu diame kuna Kaluka kwa mama. O mono yawutukila kuna Kizulu, kuna Madimba, kuna Mbanza Kongo. Muna kufikila, muna mvu a 1961, vava e vita Angola yayantika vo twakula o mbundu nyo Mputuki, yayenda, siavo twatina kuna RDC, kubokelelwanga vo Congo Kinshasa. Muna mvu a 1975, yavutuka kuna Angola. Tezo kia mvu 16 yakala. Okwa kuna Angola, muna mvu a 1978, yakota muna kisoladi. Siavo yeto yo twantete twakota muna kisoladi, vo wele dikuvana kikilu mono soladi nzolele o kala. Muna kufikila, muna mvu a 1989, yayiza ku Mputu. Tuka yakotela okwa ku Suisse nkalanga, yakatukidi ko va vata diadi ngina, siavo e mvu 30 se ngina ku Mputu, o va vata diadi kaka nkalanga. Nze okwa mama, muna kunzaya, siavo yo i diodio diantete ngina dia muna kunu kuso. Ingeta, tutondele kikilu muna toma kudisunzula, otomene kudisunzula kikilu. Nanga ndonga yawonso ina ita kutulanda batomene bakisa, batomene wisa una udisunzulele. Ngiangalele kikilu, mbutu ini mpe diaka, matondo mayingi muna toma kudisunzula. Wau mpasi vo twakota muna moko kieto, vo muna ntu a diambu ditunete vava tumokenene lumbu kia unu, ditadidi vo kinkulu kia nsi kina vila. Kinkulu kia nsi. Vo tuvovele vo kinkulu kia nsi, e nsi, vo kwa yeto twatuka kuna nsi Angola, tuvovela vo kinkulu kia nsi yawonsono ya Angola, ovo kinkulu kia yeto Akongo ikita vila? Kizeye ko vo lenda kutusasila mvovo waku. E kinkulu kia nsi kiavila, ye nsi eto mpe yavila. Kizeye ko kana vo numbakisa edi mvovele nsi eto yavila. Siavo e kintinu kia Kongo kiavila. E nsi eto twakalanga yau Nzambi katukubikila. Otomene zaya vo, amindele bamana yo vwa, tiaza ikitukidi nga tenda ya ndele itatu ya mvimba. Siavo mbongele oyeto Akongo twasala kuna Angola, wizidi bonga Akongo bena kuna República Democrática ya Kongo, wizidi bonga kuna Congo Brazzaville. E yoyo nsi mosi kaka yakalanga, i kintinu kia Kongo. Ye ndambu kutu, kadi kiavavidi ko, kansi ngwanga vo kuna Gabão, yovo Gabon, ndambu a Nkongo mpe ina ko. Nundevukile, yazenga e telefone. Siavo, ova twina, o Nkongo ke mwisi Mbanza Kongo kaka ko yovo nkwa Wizi. A Gwizi muna Kikongo, ke Wizi ko, Gwizi, muna Gwizi. Siavo, o Nkongo i nani? O Nkongo, nundoloka, siavo akwa Angola beta kumbokela. Tata Kayi. Mu programa Kikongo twina, bosi kubokela. Siavo, ndivovele vo, tuna e ndambu awonso ya Angola yeto tuvovanga e Kikongo, wizidi bonga e Cabinda, Gwizi, kuna Bandundu, Ayaka Nkongo. Wiza baka Kitanga, Kitanga e Kikongo yawonso ko, kadi ntangu ya nkufi ina. Kansi una baka e ndambu yoyo ina oku ndambu a Nzadi a Kongo, kuna Brazzaville, bena vo Manianga, ya Balari. Mpovele kala vo, kuna ndambu a Gabão, kizeye ko kana vo nkia ndambu, nkia Kikongo bevovanga, yo bakanganene ye Pointe-Noire, kizeye ko. Wau, kansi tukadi, ngina vutukila vo e Mbanza Kongo, sia Mbanza a Kongo. Oyeto Akongo, ke divovele kwa una isonamenanga vo, Mbanza Kongo. Mbanza ya Kongo divovele. E Mbanza Kongo yoyo, i vata dia Kintotela kia Kongo yakalanga. Ina mpe kwandi, muna tumi eto, ina mpe kwandi. Kadi wau, e ziami yawonso ya ntotela zeto twakala zau, ina muna Mbanza Kongo. Ngina nukulomba yeno awonso nugwa kutu moko kieto kiaki, nwenda talange e vata dieno, twasisilwa kwa kulweto. Wau, muna lumbu kia unu, nkingizidi o mu moko, muna nukusonga, muna mwenanga mono vo, e kinkulu kieto kia nsi, kiavila. O mono, kwenda ntoma kwendanga kuna Angola. Mona nkumbu tatu muna mvu. Kansi, vo ndweke muna Mbanza Kongo, e diambu monanga, e Kikongo kigwanga kio ko. E diambu dia sividi landanga. O wana bautukidi muna Mbanza Kongo, kana yo bautukidi o zono ndenda vova vo bena vo, ku mvu 10, mvu 6 kena, e ndinga kutu bevovanga Lingala. Muna nkatika a Mbanza Kongo. Edi a nzole, aya yano wana bawutuka muna nsungi twakala yo mbundu nio Mputuki. Oyau bazeye ko vova e Kikongo. Kansi e Kikongo muna kio vova nsoni. Mputu kaka. Mputu kaka. Chavo, wenda mu nzo a Nzambi, ke muvovwanga diaka muna Kongo, ke muvovwanga ndinga zankaka ko. Muna zinzo za Nzambi za yeto wa pastore za ndombe, zozo tuzeye. Chavo, Lingala kaka. Kansi tuka dio wantu bekwenda mu nzo za Nzambi yoyo. Mu Kongo kwa bawutukidi. Akaka kutuwana kete. Ngienda ku Luanda, ngienda mu zandu, ngienda ku nzo a muntu, e ndinga kaka ngwanga. Vo tubakidi e tezo, vo ngiele kuna Kikolo. Avo Nkongo vovanga, aya besakanga, Lingala kaka bevovanga. Lingala, Lingala kaka. Owau, muna tezo kia diambu diodio, omono yabakamene ngindu. Yo yabakamene ngindu se kolo kutu. Yatunga e nzo a ntete. Mu diambu yavanga e kimvuka, twatezo tala vo, aweyi tulenda twadisila e Kikongo, kiavovokanga o mu zunga yeto yawonso ya Kikongo. Yatunga e nzo ya ntete kuna Mbanza Kongo, muna mvu a 2014. Chavo, 2014. Wau, muna muzavo mono, e ntela ya kinu, idialandila vo, okwa kudia ke salu, una ndenda natinisanga e twadisa e diambu dia dina nkapi. Kiamonanga mpe muntu, ona ndenda vana e kiekwa kiokio ko. Ovo katwadisa e salu kiokio kia Kikongo. Wau, yamwenenge kaka ko. Wakina vo, e mvu mina kuzafinama yavunda muna salu, ntungidi kikilu e nzo a mpwena, ina vo i bilu, wampe, o mvu wavioka, aya vavo wantu, ana bazeye o toma sona e Kikongo, nzole ntete yasolola. Ngizidi diaka solola ono vovanga e Kikongo kuna radio eto ya Zaire kuna Mbanza Kongo. Chavo, avo zengo zolo kunzenga vo ngivo wafika ko kumvana, chavo wau, e bilu kiokio kiayantikidi kikilu toma sala neti numwene mbandu vo, bena kumbokela kuma ngizono bavwende. Kina kia nsabalu, muna ola 3 ya nkokela, chavo muna sasilo antu ke bazeko, muna tarde, ibevwandanga, ti muna ola 7 a fuku. Ibevwandanga, bena soneka e Kikongo. E nzo yoyo. Edi yazulwidi yo, mu diambu twalongoka e nsiku mia Kikongo, ye nsonekeno a Kikongo, chavo divovele vo e gramática, ye regras gramaticais, mu diambu wantu babakisanga numvovele muna Mputu. Kansi, yoyo i ndambu a ntete yoyo. Na ndambu ina ilanda, e tini kina tulanda ya longa. Longa e Kikongo. Zevo, wau, tuta vova wau. Ngina lomba kwa yeno awonso. Ona una vo ozolanga e ndinga eto a Kikongo, e kisinsi kieto kia Kongo, konso vana numwenene vo nkanda wasonekwa kana kutu ku Brazzaville, wasonekenwa kana kweyi, kana vo ku Mputu wasonamena, kansi vo wa Kikongo, numvana o nsamu wo mono yasumba o nkanda wau, yovo livro. Kikongo kaka ka ko tuyantika o longa. Kansi si twakutakesa e savu. E savu, si twakutakesa o mambu matadidi vo makanda, mvila za makanda, si twasoneka mo. Kadi wau, yeno mosi nuzeye vo tuvovanga vava, kuyuvula kutu o mwana una kuna Angola vo e kanda diaku nki, kazeye kwani. Kazeye dio kwani. Akweyi okwanga, e Kikongo, se ovova e Kikongo. E Kikongo, ndinga papa yo mama. Aya bena kuna Luanda i bevova. Sia vo edi dilanda, si twa, konso kuna tulenda mwene sinsu ya mbuta zeto, sia vo divovele vo, instrumentos. Twayika vo ngoma, sikilu, sanzi. Konso kaka kana mbele, avo ku zunga kia Kimbele kiakala, avo ko konso kana ku Kongo, yalele kwa onso. Vo imonekene mono sumba, sumba yo, twavanga e nzo ya lusansu lwa Kongo. Vo ivene o mvovo, vo ngiuvu kumvana ya nkaka, mvene. Ingeta, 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 tufiaukidi kikilu muna toma kutusasila vo kinkulu kia nsi kina vila. Kadi otomene ovova kwaku kikilu vo nkenda zayingi omonanga olwakanga kuna Mbanza Kongo, e Mbanza kikilu e nkumbu kuti itavova Mbanza ya Kongo, kansi e Kikongo, tomba wila kio kwaku, nkatu. Kiadi e ntantu kikilu divanganga kwa mpangi zame bena kwa kuna, kwa bana, kwa ngudi zame, kwa nkaka zame. I dina vo, i dina mono yabakila e ngiantikilu yayi vo bika mpe mono ngiza kudisunzula wau muna ndinga ya Kikongo, kadi tutalanga e ndinga zawonsono vovoka zivovokanga, bevangilanga zo e video, kansi o yeto Akongo ke twakalanga kikilu ndonga ko, twiza twavaika, twamokenena mpe, tuka ngiantikilu te kuna mfokolelo. Muna ndinga eto a Kikongo, i dina yatoma kwiza kudisunzulila kikilu muna ndinga ya Kikongo. I dina ivovanga vo kiaku kiaku, kiangani kiangani. Kingana kiokio, nanga mono bavangila kio, basala kunsisila ko, kadi nze toma kio zola kio kingana, kiaku kiaku, kiangani kiangani. I dina vo tutondele kikilu, tata nti, tuna kaka vava na moko kieto, tuna vava, tuna kwenda kaka, tufwete kwendela malembe malembe mpasi vo twatete dioko, twakatula e mwanzi. I dina vo yeto Akongo, olungidi kwaku vo e mambu meto, e nsi eto, e kinkulu kieto, e ndinga eto, mawonsono meto mitafuka. Kinkulu kieto, kinkulu kia nsi kitafuka. Wau, weyi tufwete vanga, weyi nkia ngolo tufwete vanga, mpasi vo e kinkulu kiokio ke kifuki kaka kikilu kiawonsono ko, twavila kaka, batuvidisa kaka vava nsi a ntamba vo nkangu wa Kongo mpe wakala. Nkia ngolo wau tufwete vanga? Vovo kwa nge wina, papa. Ntondele, mama Masamba. Yanubongela nona kimosi. E nona divovele vo exemplo. Diambi yavanga vo kia filmar ko. Kizeye ko muna Kikongo aweyi kebokelelwanga, o Monseigneur Ambongo kuna Kongo dia RDC. Yandi kututwa vo oyeno Akongo, avo ke nukeba ko, vila nuvila, ke nukala diaka ko mu Kongo diadi dia RDC. Oyandi Lingala kena, ke Nkongo ko. Yandi te mfwete kunusonga. Oyeto Akongo, e ngwizani nkatu. E ngwizani nkatu. Yanubongela e mbandu mosi. Vo ngina muna Kongo, mono yavwanda muna Mbanza Kongo mvu miayingi. Kansi e zunga kia Mbanza Kongo ye zunga kia Wizi, e ngwanani muna mambu matadidi e kisinsi kieto ke ikalanga ko. Iluwo mpe nsangu ko. Ntangu kiakala kuvola ko bawana nakala muna mambu matadidi e kisinsi, kiawidi yo ko. Owau, muna ngiuvu aku, twabonga kaka e tini kia Kikongo, ina vo inusongele kala vo e Bandundu, se zunga kuti kwamana vwa zengwa diaka, se e Kwilu, diaka se ina ko, kansi Akongo kaka yawonso, aya bena ku Bavange, e Mambi ye Kimbele. Oya akuna Kikongo kia leta bevovanga, ke bevovanga e Kikongo yayina, sia vo vova va ndonga bena, ibokelelwa Munukutuba. Ke bevovanga Kikongo kia ku ko. Kuna radio ya nsi ya RDC, avo wilu vo, bika twalutisa mvovo kwa muntu ovovangi Kikongo. Ke vove Kikongo kieto kinkatika Kikongo ko. Kikongo ya munukutuba. Savo Kikongo kia leta kibokelelwanga, kiabokelelwanga, wakati munukutuba kaka se bevovelanga. Kansi, oyau akwa Bandundu. E Nkongo mina kuna Bandundu. Ye nkatika Nkongo mina ku Kongo Central, bakanganene yo ku ndambu ya província do Zaire ye Ngwizi. Ke bena mpe basangana ko. I diambu diodio aweyi tufweni vanga. Ingeta. Lutambi kala. Lutambi kala. Kana nge mama Masamba diodio vanga nga lutambi kala. Lwanele kutu. Tao ngina, yatoma yangalala, kina yamone programa kukia kota mo ko, songwa kaka yasongwa yo, yatoma yangalala. Yo muna tale e ntela wina, bwakinu nleke kansi udivene muna longe ndinga Kikongo, yatoma yangalala. Kansi nki tufweni vanga? Tufweni bundana yo yeno mosi, nuna mu nsi zozo za nkaka, twakota muna programa yoyo ngina yau, mono e projeto ngina yau, yoyo ya soneke Kikongo, yo longa kio. I diambu disundidi o mfunu. Ambuta kingana betanga vo, o nlembo mosi ke utetanga nguba ko. O mono, mono mosi kilendi sala lenda ko sikidisa Kikongo. Unamona okutobaka mambu, ngina mo vova muna Mputu. Savo, kansi vo tusanganene, twalonge Kikongo, yo soneka, yo vova, e Kikongo kiatoma sikila. Savo, muna wantu babakisa e Kikongo gramatical. I twakala vo, kana nge mama Masamba, yo papa Mpanzu, tutomene longa o Kikongo kimosi, ke tulendi vova ko vo, e Ikongo yakalanga e kilolo kilolo, ina isonekwanga. Vo ngita vove kilolo, aweyi divovele. Nanga nge mosi, olenda zaya vo, e Ikongo yayingi ina. Savo, kansi Kikongo nga kina kifweni sonekwa, tufweni kio zaya, kiasonama kikilu muna nkanda. Kadi wau e Kikongo, e Kikongo kia Mbanza Kongo. Vo katukidi kaka e Mbanza Kongo, kulwaka kwanda ko, Kisolongo. Avo saukidi e o Mbidizi, o nkoko wa Mbidizi, Kibembe, Mumbembe. Avo wele kuna ndambu ina, Kizombo. Unamona? Vo tusaukidi kuna simu dia Kongo, tuna y'akwa Manianga, donc Kimanianga bevovanga, tuna e Kintandu. Kindibu. E Ikongo yayingi ina, kansi tuna kwaku Mputu tuna zaya vo, neci omono kwaku, ndinga ziya zivovokanga kwaku Suisse nkalanga. Ndinga ziya. Kansi aya basakidi, aya bevovanga e allemand. Kansi e allemand ivovwanga, ilongwanga muna sikola kwaku, ke ina ya kwaku Suisse ko. Kuma nge, e allemand nga i wo kutu twina vo ona Nzombo, ona Kibembe, ona ndinga nkaka. Então, ovovo, e diambu tuna diau. Avo ke tubundanene yeto awonso ko, twatule nani oyo e ngolo. Twalongange Kikongo, savo, mpasi tufweni kala zau, muna tulenda. Avo e ndinga yoyo yatoma vovoka kikilu, mpasi zikala. Ya kubundana, yo sikidisa Kikongo, i diambu disundidi o mfunu. Ingeta, tutondele kikilu. Tufwete bundananga muna sikidisa e ndinga eto ya Kikongo. I una kani kikilu, nanga mpe twavovela dio kala vo nga, nkia Kikongo kikilu nga tufwete sunzula kwa Nkongo miawonsono? Mpasi vo, e Kikongo kiakina kiakala vo kaka kimosi. Muna ntangilu kiakala kaka vo e Kikongo kitangwanga i kiau kiaki. Kina vo, unu diaka mpe tuvutukidi dio diaka, tutondele kikilu muna mpova zaku. Mono mpe ntondele. Alo? E diambu diankaka dino vava, o mono mosi. Kiambote kiaku, mbuta Mayibi. Kiambote mpe diaka yo mpangi eto, Nti Munsende Ne Kuti. Kiambote kieno, ingeta, ntondele. Landa, nsamu ambote, nsamu utadidi ko yeto Akongo, wambote kaka ufeti kala. Yeah. So, o mono kina vova kuna kwa mpangi eto, o kitu kieto, Nti Munsende, e ngindu zaku zambote, e ngindu zaku, yeto awonso mpe i zozo tukalanga zau. Vava, kuvavanga, kuma wantu navovanga, ke diambu dia kwiza kivula dia kayuvu ko, diambu dia sangisa e ngindu, yeto awonso tunwaninanga e diambu dia ndinga Kikongo ye kinkulu kieto. Ingeta. Kansi, o mono, yeto tugilanga, tufeti yantika ovanga e petição, soneka e nkanda kuna kwa governador ya Mbanza Kongo, governador ya Uíge, ya ni zunga yawonso ivovanga e Kikongo. Twalombanga vo e ndinga Kikongo ifeti yantika olongwa muna kalasi kwa wana. Ingeta. Vo diambu ditadidi e nkanda, e nkanda miasonekwa muna Kikongo, e ndinga ntete yasonekwa muna nkanda ya mindele Kikongo. E zo ndinga zawonso zisidi kunima zayiza. Kansi yeto mosi ditadidi, yeto mosi tufeti baka o ntu. Donc, tufeti yantika twawizananga mpe watu mokenanga muna moko yeto, twayantika osoneka e nkanda kwa zazine governador, yana bena kuna ntwala vo e ndinga Kikongo yalongwanga muna kalasi kwa wana. Edi dia nzole, o yeto mosi mpe tuvovanga e ndinga Kikongo, tufeti kalanga mpe ye caractère ya kala vo. Vo zeye vo, ono nzaya vo mono wau, o Nengwa Masamba Kikongo kevovanga, o mpangi ame Nti Munsende Kikongo kevovanga, kansi o mono mu Lingala kina kwiza kumvovesa, kuma e ndinga ina toka mitanga e ndinga twa Kikongo, Lingala ye Mputu, oku zunga kia Kongo dia Ntotela. Mono wau una nzaya vo, o ndiona muntu e Kikongo kevovanga, mono wau vo nzeye vo, mono mfeti vangila ni diambu, desprezar, kisongele, o wau kekwiza kumvovesela mu Lingala, mono mfeti kumvana e mvutu kuna Kikongo. E kuma nkumbu nzole wau kekwiza, ozeye vo ndio muntu vo mu Lingala yele kumvovesela, kekundanda ku Kikongo, kekumvutula. E diambu dia ntatu, muna nzo zeto, e kia kisalu kia kinengwa. E kuma kinengwa, yau i longi mia ntete mia wana. Konso fulu wanu kinikani ku Amerika, ku Canada wina, vo mono wau Hollande mfwananga, vo mu nzo ame mfwananga, o mwana ame mu nzo ame, kifeti mokenanga e Kikongo. Yo wana muna nzo. Vo ku mbazi tuwa holandês. Tuyantikila mpe diaka muna nzo zeto. I wantu tulenda baka yau, yantika baka yau e contato. Nese yavana e teze keso aki Nimi a Nsimbi, una vo mumbembe mpe diaka, aki Makuta Nkondo. Ayaya wantu awonso, tufeti vanga, bena vo influência bena yau kuna simu dia Kongo dia Ntotela. Tufeti vanga ngolo twakala yau e contact. E kuma o Mbanza, kuna Kongo Central, kuna Kongo dia Kati tuzeye vo kutwe Kikongo, kuna mavata kutu se Lingala bevovanga, kwa kuna wawe vuvu kutu kiabwa, kansi o Mbanza Kongo yandi una vo yandi kidi Mbanza Kongo. O Mbanza Kongo kalendi kwa kwe, kuma Mbanza Kongo vo bwidi, tubwidi kitulweka Kongo. Kwa kuna Mbanza Kongo ki yantika kwandi osoneka e nkanda ko, e ndinga Kikongo yantika olongwa kuna kalasi. Omo mu tadi e nswaswana za Kikongo, e ke yeto kaka Nkongo, e ndinga zawonso uzina kwandi wo, kani kutu e Kifwalansa, kani kutu Kingelezo, zazina accent kwandi. Kansi didi vo keka lwakila vana fulu ko una mokena, tukavovanga vo. O Kikongo, e kuma kilongwanga ko muna kalasi. Wa kutu e Kikongo, kina ko kilongwanga ko muna kalasi, Kikongo wanu soneka. Kikala longwa kwa wantu. Kikwenda vala ko, kansi Kikongo kimosi kwandi kaka. Kina kikala vo kia mveto, o Kimbembe, o Kintandu, unu vova vo zulu. O muntu ndiozo zeye vo nki zulu disonge. O muna ka yau dizulu betula. O unu vova vo maza, o muntu ozeye vo maza. O muna nana vo wana kakani bebokanga nlangu, kansi ovovele maza, kwa sikwa tikeza vo nlangu. Tutondele, tuvanga e ngolo ele tusalanga, eka kisalu. Mvutu e mfumu. Ingeta, tutondele kiki. Kibakisi kwa kuikena? Holanda ke. Bo. Mama Wasamba, yadi papa, ntondele mpe o mono muna mana novovele, kansi vingila mvingili vo wantu ankaka mpe bakanga o mvovo. O mono, muna ngonde ya mavimpi makumbuta ndwandele dasio. Mavimpi mbwele. Kiavo, o mono, e centro yoyo, e nkumbu andi, Centro de Estudo da Cultura Kongo. Ngina kala ye nkanda mia luyalu, e nzo yoyo izayakene kala kwa luyalu. Kuna Mbanza Kongo, yo kuna Luanda mpe, e Kikongo muna sikola, bena kio longa, batezo longa. O mono, muna vava vo yazayakana kwa luyalu, yakwenda kuna kubokelelwanga muna Mputu vo Departamento ya Educação. Yalwaka kuna, ngiuvwidi, e Kikongo nulonganga. Nulenda kumvana e nkanda ina lulongelanga e Kikongo. Oyandi mfumu kuvo, e mbuta muntu atusidi wau, e nani, bateza. Wakutu kizeye kwame ko, kana i mono ngina ova va fulu kia kimfumu, kizeye kwame ko, kana vo e programa yoyo aveyi se ina. Wau, ngina yabaka e nkanda mina belongelanga wana, kansi vo tadidi mio, tavo, nkenda tufwene mona, yo yau alongi belonganga e Kikongo, ke betoma bakanga mana mena muna nkanda miomio ko balonga mo kwa wana. Kadi, ke matoma sonama ko. Zevo, e diodio, bena dio vangila kwa, oyandi luyalu lwa Ngola, una dio vangila kwandi. Yavo, ivovo, ngiendele, nzayidi. Kansi o yeto wau, ova twina, tuteka soneka ntete. Vana mvovele vo, ingana tuyantika o soneka. Esavu tuyantika o soneka. I wo kwandi ovovanga vo, twasonekanga e nkanda. Esavu, isi akala, vika savo, livro de leitura. Ngindu ngina zau o mono. Avo tu, ngina ye ngindu ya tunga kikilu, nani, e nzo ya kisinsi ya nene, ya vo sala, sala. Muna mvu mikwiza, nsidi e vuvu Nzambi mu kutundunda, si yatunga e nzo ina ilenda tambulanga e ndonga yingi muna ngindu zame mpe, bosi ngiantika o vava vo, muna mambu matadidi e kisinsi kieto, ngienda kuna ngwizi ya mokena ya mfumu za kisinsi kia Kongo. Kiavo, omomo tuna mau muna programa eto. Ingeta, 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 tutondele kikilu. Tata Mayingi, ovovele vo diambu dia sabu, yandi mpe wavovela dio kala. I wau kadi tuta vovela kaka ovava muna ndinga eto ya Kikongo, mpasi vo e kinkulu kia nsi yeto ke kivila ko. Una tuta mwena kadi vo ke tuvenge ngolo ko, vo ke tutelamene ko, vo ke tusongese ntelami eto ko muna nwanina e mambu matadidi ma yeto Akongo, wana vila kikilu tuvila. I dina vo, omono madia, yatoma telamena kina vo yabaka e nsambu, kadi mfwete vova vo yabaka e nsambu zozo za longoka e Kikongo, yo wunu mpe, kiamwena kio nsoni ko kadi, kele e ndonga ya wantu mpe ndonga ya wana ndumba ngai mono, bazayanga kwau vova e Kikongo, vo bazeye mpe vova e Kikongo, kansi ke belendanga diaka kio vova ko muna kuma kia nki? Kia nsoni. Batula e nsoni ku ntwala, babakila e Kikongo, baswekele. Kansi omono, kiamwena kio nsoni ko, kimwenanga kio mpe nsoni ko, yatoma kwiza kudisunzula muna ndinga ya Kikongo. I dina vo, vo kwa yeno mpe luta kutulanda, wakala nkento, wakala yakala, wakala mbuta, wakala nleke, Nkongo wina, ozayidi o vova e Kikongo, kumweni kio nsoni ko, bundanga kikilu e tulu, kalanga kikilu ye kiese, vo uta vova e ndinga aku ya Kikongo kadi e nkumbu ye ndinga i zau kikilu zikutusunzulanga tukwantete. Alô? Alô, e nengwa Maria wau, unangi? Kiambote, yatomananga ngwa nkazi Gonçalves. Oyeno mpe luna kiambote? Inga, inga. Mono ya mbote ngina, muna luzolo lwa Nzambi. Ingeta. Kadi wau tutamona, muna televisão, vo lumbu kia lusolelo, eh? Unu kwa kunjia ikalanga, lumbu kia nsolelo unu ki. Ingeta. Bika Nzambi kadi wau kakala yeno kalusakumuna mpe, kaluvahane. Ingeta. Mpasi vo, ndiona solwa e koko, ilenda nata e lusadisu lwa sa nkanga. Kwa kote wau muna malongi meto, mpe wau, kesa kadi ikalanga kiau, kasi wau mono kiuvu ngina kiau eki. Tutomene zaya vo, e mwamu nsi yeto ya Angola, sungula kutu kuna kwa luyalu lwa Angola, ayingi kwa Akongo wena ko. Kasi wau diambu dikumvanga e mpasi. Mu kia kuma, tutalila wana lutala muna alfabeto ya Kikongo mpe, vena ye masono ka mena ko. Kasi wau, e mavata meto ye nkumbu zeto, zamana sonekenwa muna mpila ya Kiputulukezo. Weyi wau tulenda vanganga, vena kwandi e lumbu wau mambu, katula makatula kati weyi? Kadi wau, e muma otu tavove wau vo ki nsoni tumonanga, muna ndinga, ka mena ka muna vova ko, ye muna mavangu, ye muna, ye muna nkumbu. Ye mambu mayingi kutu mafwete sobwa. E wau mono wau nzolele vo yazaya wau kwa yeno wau. Alô, ku wa luina? Ingeta, tutakuwa, tata. Nzolele yazaya wau, nga nkia diambu tulenda vanga, mpasi vo, ye nkumbu, ye mambu mawonsono, mpasi vo mavutuka muna mpila yina isonekenwanga e Kikongo? Kadi wau vena ye atu ayingi Kikongo kwesoneka kutu mpasi kumi ye zole. Ekiaki i kiuvu kiantete. Ingeta, tutondele mbuta Gonçalves. Nanga mono ndenda kuvutula tata, kiambote kiaku kutu. E diodio utavova, i diau diodio yazulwidi e centro yayina. Kadi wau yabongela mbandu mosi, e nkumbu zeto, konso vana wina, avo Nkongo, nobokela vo e Nzuzi. O muntu, bosi ke dianga miana. O kadi ndiona, Nkongo ndiona. O wau kuti yanubongela, kana i mpapa Mpanzu, ke Mpanzu diaka ko, se Panzu. O nzuzi kuti se zuzi. O mazu. O mazu. Siavo muna landakane ki moko kieto. Avo e nzo yoyo ibakidi o nkuma kikilu, i vita zeto zozo tudiantika o nwana. Yadika vo, o yeto, e nkumbu ya Mpanzu se nusonekanga, e Panzu ko, Mpanzu. E zuzi se nusonekanga, o yeto, nzuzi, mwana nkisi. Osoneki Kikongo, kana i mono mbuteno ngita vova vava, o wau kwame yazaidi vo e Kikongo kieto twasonekanga e kolo, ke kiau diaka ko, se mpila nkaka kisonekenwanga. Yamona vo, kwa tata Mpanzu kuti mfwete yuvula vo yani Kikongo kiokio kesonekanga vo, e kia, ya, C, K, Y ye A. Kansi yeto, twalongokela kuna Kongo, e kia, K, I, A. Kansi, o mono, yalongokele e Kikongo, kiokio una se kisonamenanga. Siavo, ovo o mambu banza yisa i mama, avo vwanda bavwanda, conferência bavwanda, lukutakanu bakala lwa kuna Luanda, mu diambu dia ndinga za yeto tubokelelwanga vo tu wantu, siavo bantu. I kuna babakila e nzengo, yadika vo, por exemplo, twabaka e tezo kia I ye E, ke balendi landana ko. Avo vana fulu kia I, kulendi kwa e kusoneka I ko, ofweni soneka Y. Vana vena, avo tuteze baka e kiula. Kusoneka U ko, ofweni vo tula W. Wau e yuvu kavenyo tata ya mfunu. Yadika vo, wau neti vena ye masona ke mena muna Kikongo ko. Diodio diambu dia nene. Kansi, o mono, vo ngiele kuna Mbanza Kongo, si yavwanda ya kwame. E diodio diambu yeto, kadi vana twayantika va bede. E bede, divovele vo, alfabeto. I vovo twayantikila. Twazingila, otoma e sikidisa e ngindu, twaluta vo, kansi ke twalwaka ko vana mfoko atula vo, neti muna Kikongo, e R diadi nkatu. O Nkongo ke vovanga R ko. E H mpe, H, ke kalanga. Nkatu mpe. Muna baka kaka e nona ya kufikila. Siavo, omomo mawonso momo, ituta kuna centre ya ina ya juwidi muna Mbanza Kongo. Kansi, edi nuna mvovele kaka vo tufweni dikana, nufweni, yavovela, nufweni vana o moko, inu akota mpe muna ndongokelo yoyo mambu mana tusonekanga, atusidi wau. Nwamona vo bakumbokela, atuyantikidi e moko, o mono mpe diema bekundiemanga. Siavo consulta bekumvangananga vo, unu oma tutele, bantwikidi mo mpe, alors o mono mpe mvene zame ngindu. Siavo, eto awonso tuta mokena unu kiaki, moko mpe nufweni vana, muna nzo yoyo, kansi e nzila, muna nzila ami o mono. Konso on'ozolele vo kakotanga muna nsonekeno a ndinga, olenda baka e número yami ya telefone, twakalanga e contact. Ingeta, ingeta, ingeta. Tutondele kikilu muna mvutu zaku tata Nti Munsende. Ingeta. Nakwenda kaka. Alo? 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 Alo, e sang'ami. Kiambote kiaku ngwa nkazi Ndwandele. Kiambote kiaku e nsang'ame Maria Masamba, kiambote mpe kwa nkuluntu, ne kuti Nsimu Nsende, aweyi kakolele. E ngina kiambote, oyeno mpe. Ingeta, oyeno mpe zona mavimpi, kansi, sunzula ntete kudisunzula, muna nkumbu ame André da Silva, nkumbu ame ya Kikongo Sita Mpanzu, kansi nkumbu ya Kikongo tulukele mbokelo André da Silva. Mono mpe i mwana musi Kongo, muna Mbanza Kongo yawutukila, papa ame, mama ame, pama yani. Kuna Kaluka, kwa kuna mpe kakala mpe yo nkaye, kwa kuna Kaluka, kwa nkaka Makumaya, kuna Kaluka kati. O Makumaya dia Mbanza Kongo. Kalunga. O Makumaya dia Mbanza Kongo e? Ingeta, o Makumaya wakalanga vana ndambu a nani oko. I nzeye kwandi, yandi kaka watoma zayakananga muna Kongo, Makumaya, yandi kaka i nzeye, yakunzaya. Vana Nkongo. Ingeta. Yakunzaya. Wau, mambu mono ngizidi mau kadi ntalidi moko tibambu yanzidi kuna kiansi. Yamu wau, e moko kilu kiambote kina, e ngindu zaku, yampini kiambote kina. Papa, mayingi nanga mpe ka kwiza kutulikala, yani kumanaka. Kamwene muna kubikila vana ntandu. Yo mono ndi kaka mvova ko, e salu kia wantu bana kusadinge, sisi kalo nzo ina kuna nima, mpasi za kuva na nkuma, na bekwiza, bekwiza na yingi, na kwa na kwa. Nanga o lumbu kia keta wonso, e sima dieto, kava tumona e ndinga eto kati mu fuka kilu ina. Otu kavova kuna mavata ma RDC kuto kwenda mona nga ndinga kimona, kama tu Mbanza Kongo ya kwenda. Até kolwa mpe muna Mbanza Kongo, kwa besanga muna Kikongo kutu ketungo kasikwa. Ndinu, e nzo ovo ise itungwa, mpasi ya lwaka ntete kuna kanda tule e nianga, kunanga, kuna yanda kilu kiansikilanga, kulu kiaki. Yeto tuta susumuka, muna vova vo e ndinga eto mu fuka ina. Ezi tuvange diambu, yuna kilu difwanini. Yonga feti mpova vo ke tuyambwidi ko e nkindu mu mambu tekulominanga. Otu dika leta di. Oyeto tusidi mpe kwiza kase tukwiza, mpasi mpe tuta kudikila mpe nyakita. Kina mpe tu sentu mu diambu dia nki e ndinga eto yenda kuna ntwala. Ngina yo, yo lukwikilu vo e ndinga eto ke ifuka ko. Dina vo munu kia kitu yantikidi o vaika, kitu yantikidi o vovela vana meso ma ndonga. O kwenda kwa fwete kwenda kuna ntwala. Muna sonekena mpe tukavovanga vo, vana betulanga e Y, batudidi. Vana betulanga I, batudidi Y. O muna Kikongo kiame una kina sonekena ndonga. Ndonga a wantu bekumba besa mvovo, vana sonekena, nso munu yamwa, una nasonekena Kikongo una yalongwa, ya mokono. Kuna RDC mpe yayenda yatangila. E Kikongo i una yalongwa kina sonekena. Dina vo nleka muntu, ngyangalele kikilu kwayingi, tutatamana muna nkindu yo, tuna ya nkindu kaka ya mpwena, tuna mpe ya mpwena, dina vo. E tuna sa, kiyambula moko ko, kwendanga kuna ntwala, ntondele. E mvovo kwa yeno mi. Ingeta, ingeta, tutondele kikilu mbuta Ndwandele. Omono mpe ntonde, ntomene wa mana uvovele, nga i una mvovele kala vo, muna ngindu zeto zawonso, vo tusangidi zo, si twalenda toma sikidisa e gramática Kikongo, kiavo mu a ntsidi wau, mono nzaisanga kwa akwame ambuta zina ngina zau, nganga za Kikongo, kiavo yau awonso professor, zibake dingi dia nungita bakubokela vo nganga. Ngina kanikina vo, a ntsidi wau, avo mono nkwenda lwaka ti kuna kwa governador, kiavo kwa nguvulu, tufweni kala ye kina tusonga. Wavo ke twasadidi salu kwame nkwenda vova. Mbe vongele vova vo, oyeto tunzo twaziwidi kansi twayantikidi e salu, kansi kina tusonga nkatu. Kiavo omo mawonso mena kwandi. Kansi oyeto yaya tutamokena unu, tufweni dikana yo, tuvange ngolo, twalenda toma soneka e Kikongo. Kiavo i dio dio kaka ndenda sikidisa. Ingeta tutondele kikilu, e ntangu eto ilweke kwani kikilu ku mfokolwelo. Kansi si tukwiza diaka, e lumbu yankaka itakwiza, mpasi vo twiza vovela diaka e mambu mama. Kiambote kiaku mama Maria Nkenge, kiambote kiaku. I dina vo, ntangu eto ilweke kikilu o ku nsuka, kansi ntete twafokola kweto ikuvana o mvovo a nsuka mpasi vo wavovesa kwa wantu beta kutulanda, ye vana mbote kwa wantu batulende. Mvovo kwa nge wina, tata, ti munsende. Ingeta mama Samba, ntondele kwayingi, ngiangalele kikilu muna ngindu zeno, kadi mono kialombele ko vo mono yavange misio mia mvimba, kansi eno mosi keno nwayindwidi dio, ntomene yangalala kikilu, mavimpi kwa yeno awonso, ye familia zeno zawonso, nsidi vuvu si twawanana diaka muna lumbu ilanda kuna nima. Ntondele. Ingeta tutondele kikilu. Mono mpe mvutwidi diaka e funda dia matondo kwa ngeye, o watambudidi e mbokelo eto mpasi vo wiza mokena yo mono, nsanga aku, muna ndinga eto ya Kikongo. I dina vo, mfiaukidi kikilu muna kutuvana e wola aku imosi mpasi vo wiza mokena yo mono, twatadisa diaka o nkangu eto a Kongo e mfunu a ndinga eto a Kongo, e mfunu a mambu meto, e mfunu a kinkulu kieto. Ntomene vutula kikilu e funda dia matondo, mvutwidi mpe diaka e funda dia matondo kwa tata Mpanzu Kalanga kunima odiatisanga o nsingo wau, wambokela mwamu kimvuka kiaki mpasi vo ngiza diatisanga e kimvuka, mbote zani konso vana kena, mbote zami mpe zele kwa makanda mame mawonso, bana bebaka e mpwasikila kundanda mu nzila ya nsinga yayi, mbote zeno kwa yeno awonso. I dina vo yeno mpe lutulende, iluvene kiambote kieno, lumingu lwambote tuyantikidi, lumingu lwalu lwakala lumingu lwa kiese, lwakala lumingu lwa mambu mambote muna makanda meto. I dina vo, o Tata Nzambi ozola o diaka kutuvana o vimpi wambote, kutuvana o mwela, bosi tukwiza diaka muna lumingu lutakwiza mpasi vo twiza mokenena kaka mambu matadidi kinkulu kieto, mama matadidi ma yeto a Kongo, mwamu ndinga eto ya Kikongo. I dina vo tufokwele kweto, yoyo, até muna lumingu lutakwiza. Yoyo. Yakina kia lumingu. Ingeta. Kietu kietu, ya ngani ya ngani. Ka wau ko, i wau. Bongele meso, mwene. Esi budi matu, uwidi, e konzo dieno. Yeno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Yeno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Biza tala kwenu e. E yala kulu, biza tala kwenu e. E kulu ngimbika se Kongo dia Tungwa. Yeno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Yeno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Biza tala kwenu e. E yala kulu, biza tala kwenu e. E kulu ngimbika se Kongo dia Tungwa. Pi-, pipa nada uma história que tá gravando na minha memória. África foi sempre linda, o nosso berço da humanidade. Havia muito reinado, havia muita felicidade.